Waamma diggoona beetote shuchchetino aade dabbechina'ot Kafi Televizhiinooch and gooro bedaa haanena'on yecha giddeton haanena'on giddiyoona atto shiina tookkiya gemmo ta Saamu'eel Quccittaanem. Shiichi yoonano beeggemmaanena waanno beshemmona 2018 doye yemeenooch doyechina'o gooroona boono doyooch geemmooch kottet shuuraaro kuphita dabbo qaa immotunoon Kafi guude indeqeejjechino doono Indaashawu Kabbade biritonem. Guude daqqoona beshet goorena'ooch doye xurittinoon xiishiyooch giit shuuraaro koonjo imma dabbe immotunoon indeqeejjechino malletetonem. Indeqeejjechino 2018 doye yemeene doyechina'ooch koberoon beqqimmona beshiit wochoona beddito Toophiyechoona showooch gaaccim shiijjeroon halloch meet shuunena'o gawaate beyagoon biritone, Belaachewu Balaaych daakkoo beet. Illa hin natooch 2018 maare nati doyon kotooch wodde shuuraaro no gedda beetinoone beeto. Hagor giisha begdi gaata 351,000ye damba tunet doyechina'on doye kexo giijjimonone beet yamoone yecheto. Illa doyaani maccooch wodde gatiyo aallone, biich meemo shaddooch waabeet goorooch bare getaaminoon tookki Itophiyooch beet teknolojin gaawet gommona gaachooch and beet shiijjeroon gaawet gommona dojjiina ariyo shakkiyo qaawiyo. Ebi tuneti qoodooch bulliyoona doye biddim doyechino barbarana boona doyo kuttino bee gaata hagur bulliyoona doye kexo boono giimminoon hallo qaawihe. Ebi tuneti qoodooch daqq daqqoona beeti yaabechina deego gedoona doye kexooch qanna biddim mooyino bee gaata shiiche qanno gedoona doyechino doye kexooch kaatre boono koberimminoon hallo qaawihe. Doye ariyechino dojjechino ubba gooroona doye kexo giina doye kexo gachiina qaawim gaacco boono imminoon hallo qaawihe. Ubbiyoona noochi giidoon kayiresh waabeet aara yidioche kottiina uuche gemraggooch baach koberoon hiichono qaawi beet shalligoone beeto. Bi kameemmooch no bulliyoona qod qodoon no gachemmooch ooge adero beshiyo qaawiyo. Bare ceen beddim mooyino bee gaata ubba googeresh no kaat kaattona jeecheresh. Hagori doyo gaawet kaamoona bi kotteresh gaawet kaamoona gaawe daacho bireemmooch no waana qaawim mooyon googere no jeechemmooch ta waana ooge koonjo imma bi shuunemmooch adero imon qaawiyo ooge gallete. Yeshe taanoona doye gattoon daachecho tuniyooch kottet gawaatena kuphita dabbo qaawihe getoona Kafi guude Biltsiginne paarti gatte koore kexo shalgichitem. Koore kechi wulleno doono Axinaafu Hayile 2018 doye shuune shiiche qanno beet hinnoon beqqimmona wochoon beshiitone, haanon qannayito Miret Maammoone. Doyon shiijjerooch im shuuraaroona meeti shuunino shuuniyon malletona doyechina'ooch iiqqon kuphiyooch harichoon imona doye kuxina'on doya dojjooch mashaamitino boono tunemmooch doye qiicena'on giddiyoona shuunet shuunena'ooch danemmina'otunoon taate indecekkechino doono Axinaafu Hayile ingettitone. Ebi yaaf beet goorooch andin gooro wotta doye toommooch wodda kaallon koonjo icheti gooroone getone. Illa doye shuunooch koonje imo yaachicha gete imo toonone. Ikkino doyo ubbe diccooch xephoone immi shalligoone beeto. Doyo ubbe shuunooch ubbe diccooch xepho bi tuna gaata wotta doye toommooch koonjo imon qaawihe geton. Ebin xepho tuniyoona beshet goorooch doyo ubbicha immi shimboona, woy doyo bullicha immi shimboona macce kuxina'on iibariyoona. Taate iiqon gaachoona, gaannachina'ooch iiqon gaachoona, doye kexina'on sheqo, doyechina'ooch korce ceeche shuuno shuune beyagitone getone. Illa ebi shuuno daachecho bi tunoni no qoppa bewato. Doye ume shuuno wodde mooshon ciinnim kuxinooch iibariyoon echemmotunet qoodooch guudooch ikkikke kocena waana bekke beet maccena'ooch iibariyo kuphimmoone no itone. Hin natoona 100 miiliyoone abba 200 miiliyoone dambe gijjoone kechi shuuno shuune beeto betone. Illa ebi goorooche goorooche daakke bewaatin noone beeto. Macce iibariyo taate koonjo, qoppechina'ooch koonjo, dojjechina'ooch koonjo daakke bewaato toone no qoppa be no waato. Illa ebi doye toommooch beet dihon taachooch, daache shapon taachooch shuune beet shuuno and beddahe daachechone immi shalligoone no waana beeto. Guudi daqqoona doyechinooch maayi maanje shafiro aaficho beshoona koonjo imma gawaatemmotunono biritonem. Yecheti yamooto cemmooch mooshon ciinnim kuxino boono wullitino kechemmooch shalligichichi shiiche kote doyo taato koonjo immit gattotunoon taate indecekkechino doono Axinaafu Hayile ingettitonem. Ebi yaaf beet goorooch no qoppa beyagito shiiche kote doyooche kote 12ino beddaaye beet moono ciinnammona, doye kexooch waataane bushena'o kexooch beet bushena'o beetotunoon bekki beet mo beet. Nooch projection bekki beeto biini, woy haddo bekki beeto biini. Hagor 2018 taachon noon qaawi. Giishabe geti gaata doye kexooch waataane bushiisho 100,000ye damba bushiisho maach beete immi shalligoone no waana beeto. Barbarana boona geton kuxono toonoo hakke. Boono shi'eeno bedaanone immi shalligoono toono hakke barbarana boona doye kexooch waataane bushena'o beetete. Kikka kaallono kimooche kimooch beshe qayoona kexo wotta mi kotaa beet bushena'o beetete. Ebi boshinilla shuuraar kexo boon halloona, maccoona mashaamoona, shiitina'on tuna be bera, macce kuxoona tookki baatoona, ebi doyechina'on doye kexooch deewemone no mishalligoone shuunoone. Agooriye yamoono yechato. Lebi yamo 351,000 doyechina'on uuche qemi daggooch koberiyemone no mishalligoono yechato. And kotteete, waam uuche qemooch ebi doyechina'o doye kexooch waaqqi koberiyo boonoshin qaawihe. Illebin wotta boonosh waye koberiyemmooch macce kuxina'ochi iibaariyo. Yaabechina'ochi koonjo qaawihe. Yaabecho koonjo imo be hakki gaata noo yechati yamoon toocho imo toocho shakki wakki. Ebin wotta bekki beeti mooyo hanaach no yaabechina'o boonosh kottiti shuuno beete. Koberiyo boono kottiti shuuno beete. Ebich yaabecho be gub koonjoon imi dabbemone mishalligoona na waana beeto. And hanaach no dammati qihoona dubbiye yaabechina'o woy dubbiye iibaare komito, dubbiyooch beet yaabechoon xuggooch waanjito bi tunoon bekki beeti moo beete, dubbiyooch beet doye qoppechina'o xuggooch waanjetina boono tunoon bekki beeti moo beete getone. Illebi waam uuche qemooch noochi yame taqoona wodde doyechina'o wayesh koberiyemmina'o tunoon bekki beeti moo beete. Ceeca 19, 2017 Maare Natooch kotti ubbe doye kexina'o koberiyooch qechitone, motunoono daakki gettitone. 2018 doye yemenooch 351,000ye dambe doyechina'on koberiyooch yamaa qaawe mishiiche qanno gawaatiyoon Kafi Guude Doye Yaabo ariichite. Yaabe wulleno Doono Mulugeeta Mashaash doyechina'och koberiyoon beqqimona biriyoon immitone. Miret Maamich daakko beete. Kafi Guude Doye Yaabe wulleno Doono Mulugeeta Mashaash guude daqqoona 2017 Maare Nati doye gooroona gaawe daacho koberiyoon malletechi. Ebicheno doye qiiceenon ceechuna doye kexina'och doye ambaasaaderena'on kotiye shuunoono shaahiyooch tiijjitone. Guudoona ikke qeyi doye kexon qechoona doyechino doye beya gitotunono shalligichi tullino. Mayi maanji shafre programo doyechina'o taatoona doyon boono daammemmooch gaaccimmooch koonjo geda shuunetone yitone. Ebina no guude daqqoona meeti no doye aadeena'on mashaamito tuniyooch maccoon ciinnim kuxina'on, taate qoccoon iibaariyoona, meeti gaannina'on kichoona, ikkikke doye kexina'och doye qiice ceecho, doyechi doya dojjooch gaaccim aadeena'on, tacho mashaamito tuniyo shuune be echete be ebina shuunet meeti andire kuxina'o beetete. Doyechi doye qiiceena'o beetete. Ebiye baroota doyecho doye koricoon bi gaachemmomooch maccoon iibaariyoona, taatoona, 9noochi 12nooch beddaana doyechi korico taatoona dukke iwaab getena, doyechooch ikkikkoochno shakkiiti kaatto beete. Ebiyena kitaamite noonoona iche beet doyena'och, shiiche 1nooche 6ne kimooch beddaana beet koriceena'on dukkeyooch no guudoona, guude taatoona, ubbe maccoona, dubbeena'ochi iibaariyoona 32 miliyoonoye dambe woxxoon kichoona koricoon dukkeya'a doyechina'och no shakkiiti hinnoone beeto getone. Ale toommooch shappo beeto tune taana, yaw gub kuphi beno ammemmi hinno beete. Ebiye baro shiiche ikkinoon xaphoocha kuphiyooch no kotiit kaatto waamone maanje yarimmoone getone, doyechoon maanje yarimmo. Ebina 110 doyi kexooch doyi beet doyechina'o daggoochena qepheetina'och, 5,900ye dambe nallefeena'ona, qeyi doyi beet guttine daqqe doyechina'och mayi maanje yarimmo gawaatete getone. Ebin andittino no kotteto 2017 Maare Natooch. Ebi kotteti doye aadeena'och no ciinnemmoona, doyechina'ochi doye niyo, doya dojje hinnoona boono daache toomooch, meeti gabini shaddiyo bekketo tunoon no ciinneti hinnoone beeto getone. Yeche doye gooroona gattoosh koonjo imi shuunoona gaawe daacho koberiyemo tunoon getti Doono Mulugeet, cobicho ubbiyoona shuuno daachone getoona koonjo imi boono deggemmocho shalligichitone. Ubbe kuxooch doye shuunoon iibaariyemmomooch taachone idaamo qaawi beet qoodooch waati ikke maacuwa moone, doye ambaasaadderoon guude daqqoona, guttine daqqe doye kexina'och ukkurtino imo, boono deggemmomoon tuniyo, ikkine daqqooch andoo dubbiye daqqoona ambaasaaddero kaacena doya dojje shuunoon boono deggemmomooch koteti hinno beete. Ebina meeti doye ambaasaadderena'o boonooch icheti doye kexina'och shaggi ciinoona shappiti doye qiiceenon ceechooch, doya dojje hinnoon kuphiyooch boono gedditi heeno oogetommoon worganikkimone getone. Ubbano ciinnemmoona ebi doye shuunoon kuphiyooch dojjechina'o, taate qoco, taatecho tuniyaani qoco, ebi ambaasaadderena'ona no maccoona deggit dego oogetommoon galletimmoona worganimmone getone. Ebi gaawe malloon 2018 Maare Natooch dabbiyo qaawihe beet gibeno nooch beete getone. Shiiche kotee doyooche kotti guttinne daqqooch beddaana 351,458 doyechinoon kooberiyemm none gettaa qoyiheenoo itonem. Ebich haddur doyechi koberoon ciinnimmona 2018 maare natooch ikken shiiche ikkinooch koberiyaano bede doyooch nallifeena'o beetete. Eeno 5 natoona 6 nati nallifeena'o 64,000ye dambe nallifeena'on inde doye adoona doye adooye maach gamiche adoona koberiye dojje moonone ibeeti yamo icheton. Ebe ikkinne daqqoch wotta 250ye dambe doyechina'o doye mina'on. Ebe andire ikkinne kimeena'on daakkiina geton. Ebe guttinne daqqoch wotta 35,000ye dambe doyechina'o guttinne daqqe doyon koberiye doye mina'on ibeeti koberiye yamone beeto. Ubbano kicimmona no guude daqqoona 351,458 doyechina'on haddur kobereresh goorona ubbe doye adooch giijjona doya dojje shuunon kottemmonona ibeet shiiche qannon yeno geddaabeeto. Ebin allooch daqqi daqqoona shiiche qanno giit. Xoobena'o alleetete ebin dabbii ina doyechina'och koberiyon gawaate gooro shaggetonona geton. And beet daqqoona Ceeci 19ch kaamona ubbe doye kexina'och doyechi koberiye gawaato kottemmona geton. Ebino doya dojje shuuno Keelloo 5, 2017 maare natooch kaamona kottemmo tunoono wulleeno shalligichitonem. Bixxi dubbiye goyo kitaamte quyoona ibaare shuune koore kexo 2018 baajeti natti bune kema kemona xuurittine dabbe shuune tommooch qoodiyech kuxina'ona tookki iyaatiyon gedditeem. Xoobocha bune xuurittino kema kemona yeyittinoona yeshet irteena'o biichem hinne tommooch kaatto koteteem. Naasir Tamaam qannayitaano beete, Miret Maamme giddiyem. Xoobon yibbaatona qechit dubbiyen deqe ejjechino doono Daagimay Maammi biritoommon Kafi maccooch buno kunaatittine malleto baach tune ambeetam bi tookki beemi shafiroona yeshito tunoon gettitonem. Dubbiye goyo kitaamite quyoona diddaale koore kechi wulleeno doono Abdu Usmaan boqqodoonam dubbiyooch bunoona qereet shoo 42,000 hektaarooye dambe tunoono gettitonem. Ebin ciinnimmona no yibbaatiti xoobon qoodeet kuxina'o dabbim shalligoono tiijjiteetem. Iniche madarakooche tadanatomon ebiyo ariya aafona yaw buno haddur gaawuchiqina mirto beech tiqorooch arooch qan tunem mooyina'on qanniyoona taano tahi lobbet saratanyan ono qanniqana qidme zigijito gaddaqana yaw woyem gooron gaawuchiq quya beeton gaawo wuxxeeton deeben one qanno gedda beeto xiraat hono bizaat hono wuxxeeto mazaggaben one. Bixxi dubbiyo bune uumiyooch gaawatone beeti dubbiyena woraggoochena. Bixxi dubbiyo bune uumiyona ikkinnootona qibebemono ariyo aroochete immana wotta Bixxi dubbiyooch 32 xuggo beete, 32 xuggoochena. Wotta bune aabiyotona gaawchi bune beechona bune xiraatona Daga Kelli xuggo ikkinnootona qina wotta bi yaabiyona ariyo. Ebommono bune uumiye daachittinooch boono qoodon kechemmina boono tunoono gettiteetem. Ikkinno buno ceelliyan beete shagan beete gooron qoyaq bi geddetooch yaw bulli malet dirsha kaalaw tunat asho bi qellon bi qanniyemmooch shiichiq bi gimo ikkinno gaawatone, guttinno wotta xilqatoona gaawchena maac giyena hin buno gaawo daacho bi deebemmooch bulli mawaaqirooche qabaleyooche dech xuggooche bulla ceegena bunon ciinnim asheeno waaqqina ebuyito wayaqi sanado wayayeeqqina boono qoode shuunon deqqi boono hammemmosana gaata shuune ebe gub shuunem shuuno gaawa daacho deebe wona qa gibano. Bune uumiyon ciinnimmona gaawchi goochachowaana giddaabeet buneena'o gaawa xiraato quyatina'o beetina'one, ando xuggo ciinnimmona Daga Kelle xuggochaana buno aa'i buno yuupho geto aalle mace beeti buno ceelloone, ceella buno majeeqqame tommooche bi shuuqqi beeto qeenoochaanane. Qeenoocha shuuqqi bi qannimmona ebichi Bixxi dubbiyoocho tunaba no guudoocho tunaba giddaqqina daamoocha ammone rato beeto Daga Kelle waana dammone gomme rato beete. Ebiche tiiti guddoona bunooch ciinnimmona bune aabiyoto bi awaajetooche jammareqqina ikkikka bootooch hammemmona bara dubbiyena'o Bixxi dubbiyooch wodda goochacho waana qanne bal bara dubbiyene gaacha beeto. Ciirocha shaatteraano mattet Dokter Worqu Alemi caho Boongi Yaafet Amaanu'el Baare Kexooch booxi beena'o, shunaayina'ona nuuche naachet na'o danetoocha duukketem. Ebi duukki shafirooch danet Kafi Guude Indeqeejjech Doono Indaashaw Kabbadi Kafi qoco kiinoona xawina'och doono tunet noo muccet yiteenona kottet shuuno kuphita dabbo qaawi heettone taammine bayyanich daakkoobet Shaatteraano mattet Dokter Worqu Alemi bo aabbi doono Worqu Alemi gubbi shaatteraanona Bondi genne aaxxe mattetoone Geeshshi dubbiyo Diirbaddi xuggoocha humayixi ballaashshicha 69 M/N toba bo shiijjoon bo kashe kiino bekkiye. Ikkinnoona guttinne daqqe doyon Geeshshi dubbiyona Boongi Giraazmaach Phaawuloos doye kexooch daamona gabaate doyon wotta Bisha Wolda Haannisichi dabboona tacciichi shoye xiqqe piroona gaawe daachoon koberiyona Miizaan Teeppi Yuniversitichi gemona ikkinne digirin halle saayinisoona diireetone. Ebiyeno guttinne digirin bune saayinisoona aroon manjaayishona wotta bo kasho abbetiyaha beddaha mattete doktertinona dabbeetoommoch beechi, ceec 17/2017 M/N toba Gebre Tsaadiq Shaahi hospitaaloch dabiye gaacoon daniya bwaammitocha kashetone. Caye duukki shafiro Boongi yaafeeti Amaanu'eel Baare kexoocha ceeci 18/2017 M/N toba gabaateete. Ebbo danit doona ariyona dubbiyona guude daqqoona barbare sektereon boyaa booye besheta. Bo kasho abbetemmoch beddaha Boongi Yuniversitiich aagete bune saayinseetommoch shuunebe yagitone. Ebi duukki shafiroch booxi beena'o shunayena'ona naache nuuchetna'o katinoona wohoche danitotunommona arochi danit Kafi Guude Inde Qeejjechi Doono Indaashawo Kabbadi, Kafecho ooge aaxxe bi bushoon muccete itone. Ashi bushoo shiijje beebe qito echiyaanone iti Doono Indaashawo Kabbadi. Tune baani bushitinoche tiiji shaatteraano Worqu Alemi bo maccoona kitaamitoich oogitoommon bo aayon gettitone. Oogiya shoone no mucceta, no mucceta shoota wodde gaacoon Kaf maccoch gaach be yagitinone. Wobbe taariyon dambona Kafich ibedde minone. Hallooch wodde geejo geejo Kafi kiino gaamin nomoch wodde yullo yullete ashinone kattaraasha Worqu Alem bochi gitona woge tomon yaw Kafi macco ayni Kafi qeejo woge tomon bi ayni betinone beto. Kottichi tuwaciyaanon bo kashet shuunenon guude qeejo shiijjiroch beshiyoch shuunen mottunono tiijjitone. Andi katine goron untune gata bi kine mirgen tokana waa bet mashkare baron ame gomona ni no barimo ibet mon toka. Injano bet gore daggoch gaw gawe shalligon imina waa bet mo kupire. No barimo no inno kino kupe moch bahele mirgen to gaw chire bushone moch wodde jijo immi be gitinone. Wodde bo anino qawe mo mbushone minone. Halloch qaro wogitinone beto. Bikkettuniyan beetena wonna bo abbiyo shuune be shuuno beete. Andi bo bo shuune shuuno beete kiino bekke beete gommona, wodde duubona mon ganna ittaane. Kafi guudewo taach gijjede go gede beete shalligoon bo gillita. Gijjede go no gidde mo qaaro no beetin yona beeto. Nan bo qanna iqqanna on andi beegaacho minalbat gubbis norane gaataro attamire maccoch bishagge minon halle hon. Arochi danitina'oche no hibbatetina'o immot qoyitoona qito echiyaano tunetoye bi maccochi shuunechi besho beetone getona boonoshichi waayeti ayinoon biriitete. Andi kashoona beeto ebbo kashe kiinoche wodde doon daamme mocho wochooni beshitone. Ubbiyona shimaaji nuggisho Yeeri shaattiraano mattet Dokter Worqu Alemin shimaaji ejjo eeyoch cadiqooch bi geddemmona, echet boxi biyena'ona nuucheenoocho haayon immeemmoch qaatiteete. Shaattirano Worqu Alemi kechechinona maachechinotunommona awudde anaamna'ona gutte maache boshiisheena'ochi nihiinone. Caye duukki shafiro Kafi woce mikkire kechinayina'ona guude yaabechina'o, Boongi Yuniversiti staafe nayina'ona ikke Kafi oogooch halleebeeti ichi'i gommoona gabaateete. Shuchchet no ade dabbechina'o tana chichino qanna taane no dambayi to dabbitna'on shahiyete hanena'on giddona toshna to kayakto ta Samuel Qucitane. Ech no ade qanna no dabbi betete no ana dikkuna bebot galleto.